Hey, Tangkhulnaobing. Mama. Okay. Tangkhulnaobing, aja i server ramei leibakpa. I yang khu tarākha ya ming kapisangaida khalei ne. Chili ina, khu pawui speciality or uniqueness, landmark la, or mi la, culture la, ina explain sāra. Ana ili hāng, khu pa chi hina da hāngra. Ana price, awui point leira, point leira, pheisā maleithura jiakha, akhama, makhui pa china hanlora. Jo, ready? That's right. Jo, ready? Atui ya hamang ina describe sāke. Khu pa hi. Kong, ai. Hiya, i kathāda explain sāsila ramwui, awui ramwui kaphā hi khi liang. Khareli nui leilaga chānsam sākha, aramli sira leida chānsam sāi. Ha? Ithum nganui leilaga chitham chānsam tutai. Khi lei. Sna kathei. Aramli, kasā thei, kasā. Sira rukhong. Sira rukhong. Sira rukhongwui kasā thei, mashai rana. Sira, share, jo, share. Jo, next. Oi, je na thei jare. Jo. Aram hi. Aramwui phaomeithui, a mi la hāngpai. Aramwuili khi haophok chila hāngpai. Aram hi. Aramli khi phao chila hāngpai. Aram hi kahak lam hakne, kateo lam teomne. Laga tampak eina langnai. Chai kupaila. Tampak eina langnai, a hi kahak lam hakne, kateo lam teomne. Tampak eina langnai, amei pakmi shiram na, ni kanan. Thākha second a hāngmila, ara. Second akha. Second clue milo, second clue milo ne. To. Kong eina langnai, chiva theorino. Chatong. Chatong lo yonai, kathum shang la. Okay. Jo, Rihanna thākha ya? Okay. Kong eina mang nganai, de kathā hāngpaili kong nganai, sir, de kathā dam le, dam no. Jo, ara, you, ara. Oh, aram hi. Tangkhulwui landmark le. Aram hi phaomeithui chi landmark ali zang e, Tangkhulwui landmark le aram hi. Shibas. Kaphao bai ni na aram, aram. Sna kathei. Tangkhul, jaga yarui ni yangra laga, oh, landmark bai phaonai. Ringui. Na khani hāngra ko answer. Okay. Khani ni mum shung yang. Ara third guess hi khi misik leng na le. Aram hi tourism wui vang phaolak e, Tangkhul tourism wui vang, tourism wui vang. Shingja. Awon dang ka direct phatar ya na, hi Lily, Lily. Shirui. Thasān point mukhui mukhui je. That, kaka kapai china. Maya. Kathāda, jo. Ara next. Hey, ha. Shiruili chaka. Sna kathei na, ja, ringui na re, bai la se. In sna kathei ji man na fin gai no. Acha, jo. Ba ye, ki ba ye, ina hāng khaleo theoro. Theiru no da, ina la point khuipai da se. Ram hi hake. Ram hake. Ka. Asi theorwa. Hak. Aramli. Athe ka pau dai. Ka aram. Kachai, ah? Champra. Te hi describe sāpai maleilei la khangte. Champra da direct hānglo khi. Jo. Champra da hāng direct. Tell ya. Ah, hai. Thangmeiso shiram. Pai lai na hāngmi hai ko ina direct. Thangmeiso shiram. Maku. That. Yaruili answer pune da hāng zalo. Hey, ha, oh, ga thui. Thangmeiso li na ni pan maku ne dang lei. Ai, next clue. Aram hi. Aramli khu ato ache lei aram hi. Ache, west, south vak pa ne. Cho. Pai lang in hāngmi hai ko re. Thangmeiso, jika balak sa ba jimni. Thangmeiso singla yo, maku maning puput mane ya. Aram hi. Ato ache lei, aram hi khulen khunao lei, eh. Lamla. Aching apa ne. Aching apa, south apa. Lamlang ji south le, oga Lamlai thui. Ji ne. Ah, Lamlai ya. Lamlai le south ni, south ne. South. Kasom. No, nashi choir li zang. Kasom Khullen da. Ah, Hongje shi avak to la he. Jangga. Mai, yo. Mang. Cho, cho. Alright, next. Theo ro he. Ma thei tha tham re ni tha da. Khu bai yu, khu thei lum thei lak rang e. As, khu tha da describe sāra da khu nai le. Hindi, Hindi ve. Khu bai Hindi lak rang e. Oh, Hindi na. Khangkhui. Khangkhui. Khangkhui Cave. Oh, chi mun thei. Khu ka lun thei. Aram ni cave le da hāngga ina pailak kaina sāmi khavai da hāngai ni chi. Khangkhui le, Khangkhui Cave haina thei ko chi. Ram, ram sem shi ram. Oh, ram sem ni lai ko e. Alright, ara khu ba he. Oh. Khu ba he aram uniqueness kasā he. Tangkhul khu tui ba mun ngai trak le kha aram he thāda. Ara trend ne jaur le. Terina. Champung. That's good, Champung. Champung la mai, Champung la ami. Champung la khu he. Sakla kha ara hi ba he tharai na house ne. Aram he thāda ngala ka tian yang hai le. Khu ba he. Nu cha cha chang e khu im. Na khu Tangkhul tui nu ngai. Lunghar. Lunghar ning na. Aram le, aram le, haru he. Avuk tui da hoi je. Ya. Ajan che di shiram ji ki khule ya. Are. Avuk tui ji jang ning kha atui ji no. A really. Ai, Shaktiman le mari sup kai hoi je. Even there, Na ba, pa mi na ba, shang e. Ajan che di shiram ji ki khule ya. Are jang lai re. What's up? Chingjaroi. Chingjaroi. Ah! Chingjaroi, nang i samnai Chingjaroi. Ba. Chingjaroi jibu fning lor tushni ba. Cho. Oh. Ba he. Tangkhul na. Oh, Manali, Manali reach ko apam ba he Tangkhul. Kiba nili hang le jita tu e. Aram ba na. Aram ba shin hang na. Singcha la he. Shine, shine. Oh, ba he. Apam je. Macha. I kaba ba ngai kha aram je. Ina ko. Aram je ba kaba aram wi ram ne da ba ma zang kha shongpu ba ngai ro chu je. Je. Muya ma ko aram ba. Kadang muya na kari na, kari la kiklem then. Akhir ba he. Kari zak zang ji muya na chiwi ashongfu jim tham thiram. Laga apam hi machana chiwi tir ji. Sing laga sha maing tap tai ji. Direct jor ji. Nu he ram nu se. Kaso. Naram, naram tirum thale. Iram ning lai. Naram tirum, naram lung ba sikrik rik ai ji. Ki king le nu he dai ga. Laga, district, district la. Kamjong la? That Kamjong district li, oh, Kamjong district li, district la, ya. Ishi Kamjong district la, ya. Cho, cho, acha. Arana. Sore. Haram, haram, man, that, that, nothing, ya. Ramba hili. Fusang ka ba. Ring pa na re da han chino. No, ya. No, ya, ramba de. Laga, oh, ramba he, ari hanchang bi joker sa ba jim de. Ya, ki khana holan ten ne. Ana hang da. Acha. Khu ba he. Bangalore thai shko. Ah, Bangalore ka la na ba je. Okay. Au hi. Au hi. Hey, West vakpan ya? West ne, West. West, okay. Aram hi Somdal la? Ushum nak. Sna kai the? Ushum. Acha, eh, Bangalore thai sna kai the. On Santi na. Na, na. Okay. Thāda sā khuilu se. Okay. Khu ba hi. Tangkhul li phao mai thui kaji khu ko yang. Aramwui kaphao hi khina khala jiakha aram hi. Crafting, aram hi. Aramwui handmade with talent. Hi vang eina aram hi phao lak e. Ringwui. Tat! Ringwui li khi lei da. Okay, okay. Next. Singena pao je. Next, thāda. Direct in a profession ba ji hāngngai kana theo side na hāngdalei no. Kachai. Kachai ni ne. Okay. Ina explain sāve. Aram hi. Kathāda awui thotli, aramwui crafting hi, katongana shichinlaga, shichinvai. Lungbi. Lungbi, lungbi hangpai. Cho, cho. Okay. Aram hi, Tangkhulwui, old, thāda old Hollywood kathāna wa Tangkhulwui. Like Sunset Boulevard, mongba je, aram hi. Thāda angayung hophok, for example, le, chālaga va English movie thāli, English movie thāli, theater eina hophok, yang, Broadway eina hophok tila. Chieina Tangkhulwui movie screen li, rātare thui kaji, thāda, hophok, hophok, thāda, old Hollywood. Okay. Okay. Ai ya, sakna explain sāi. Cho, cho. Ya, manai nali history phei sāda leida ya, khuwe. Cho. Sibai ya. Khubai le. Aram hi. Mangra trak le. Laga mangra mayor. Aram. Aram ba mayor da tam ne. Mayor ne. Mangra le. Mangra trak le, mili rak wing sake. Hoi. Fine, mangra ya ka pao de. Mangra festival mang vam ne. Ara hun kale ka sauri je. Hun kale ka sauri je. News li, news li la mar da zat. News li zat le. Aya, amai pak mi shiram ne. Ni gidan. Mangra. Ah! Aram hi. Yaron khamda shap le. Kamjong wai na yangda ka. Kamjong phungyar ngala nao na rak ngai pa ning ni jaram hi. Yangda ka Switzerland da thei dai je. Kui ni. Yaron khamda tra le, ngala khamda le ne. Khi khuda. Jinte, shinda le. Iram ne. Iram ngala khamda tra le se. That's, yaron khamda ithum tra le la ka, ngala khamda le la ka. Eh. Oh. Aram ba. Aram hi ta. Ngai jo sa ino, sa ino. Unique sālaganya. Okay. Acha. Aram ba hi. Pipeline hāngseo ke. Tangkhul, Southern Tangkhul Baptist Church wui headquarter, hoi, headquarter vakpa ne. Vakpa. Li ne da lam hāngmare, vakpa ne. Vakpa. E da glu khangde la ka hāngnu vakpa. Okay, okay. Kha le la ya. Aram hi, aram hi, iram shingta na, aram li. Ati ji ba theo ru no. Mother Church sāsā ya, tama khale. Irong. Irong. Acha. Shila ke shi. Cho, china kupsang ari shu he. Cho. Kida sao lo.